Müilante nammei, teman Konyak Bumeinok Kohima me hipak yonge lowe, yopnok jimpu yok ngohwante, nang tenapa tamhan kei shepu jingne yong mongmeiye Kahwang minyong e, ünyo Bumeinok te minyong phai tao yongnang. Tenyih teman kahtoknyu juwan yemeipu moilan-e shinge peiteki, aohe-o yetim yetapu te, hatüo COVID-19 pandemic peipu kaiye, teman-e timpu taitam üshei mengyange yetimpu taitam me teman kempu ngohnang. Tüo jingne, tenap tao teman phei ngaopha ja nyi ilak jingne she, yoppe timme tannang. Tao Kahwang te yop kenang. Üjaopa Kahwang, nang min toman-e jinte yongnang. Juwan hanghe tomante peiya pei, nange shinge ngohnang, nange nge ngohnang. Nang shaoshanpalan toman, nang te ütinglakpalan toman-e, hüke juwan ngohyahpoi nang ngao ilak jingne she, nang ngao jailak jingne she lalinang. Tenapo nang shaoshanpa tao yewang yu ngohyahpoi nang ngao ine yong ngohwante, hatüo ngao-a Kahwang nang mepu ngao she, nange moimanpu ngao she shinge yah oklak ne, nang yaha jao wüte waipu ngohkei she, nang te phanne pha yoppu-e tolan üshei opa nang mong-e yo. Amen. Teman-e tenyih leiwante, kahtoknyu te leiwante, yeshekema ülangpa lai te leiwante, wehok me lilak, tüo me topulan-a, takheiten me lilak, tüo me topulan-a, shenyao yeng lipu me lilak she, Bible me yong meiye nyanyange teman-e nge peinang. Kahwange tüolan khongkümpu hanghepa iyapei tüowa, ülangpa lai te leiwante yoiyoi hipak me, üken üken me hatüo ngaipu ngohyangki. Tüo jingne, tenyih taowe ihupu-o, hatüo me üwangne tao ihu teipu-a, hatüo Kahwange teman tangte hatüo COVID-19 pandemic-a Kahwange shonpu yang she taowe tainang. Hüyange hatüowa shuwe ngohkelak she tainang. Tüokhei teman-e sha leilak jingne tao ihupu-a, hatüo COVID-19-a hangne peipu shi. Üte Kahwang ngao yaha ipu, üken nyilim mepu-e ipu ngohyangki, aote yi ampu kame yi ipu jingne yi ok. Hüyangpoi kahtoknyu-a Kahwange yemongpu toi lingpu me yonge ülu te tapu jingne, Kahwange hatüo kahtoknyu te shonpu ja she ipu ngohyangki. Hanghe shi jekema, naoya nao shelan-e nao winpu, ünyo kahtoknyu kahtalan-e kahta toipu, ünyo ku leipu, corruption, hükepu me kahtoknyu-a Kahwang phei yonge yanpu yang she. Tüo jingne meijange tenyih Kahwange kahtoknyu te nate shiknangpu she taowe tainang. Hatüo COVID-19 peipu kaiye, teman shipe jim me ngohpu lam-a lakne tam, paha jeinao nyupa she i ngohpu haopu yok, yoiyoi ken me ngohlak ne ngai, yin mepu yeyahpoi, ünyo quarantine me ngohlak ne, taiyahpoi quarantine me ngohlak ne, ünyo noksa kahtalan jam she shotpu nehoi nyam nyam she shotlak ne, hükepu ju ja temante yahpeiye phanang peinang. Jim me ngohpu yopnok takap küpyange, laipan nahalan tai ngohpu school takap hei college takap küpyange, teman-a shaji, hatüo üshei phei yanne, pheilei wengjang palan yonge laliye, yonge kao tüowe pheilei ngohpu pheilei lamnyu-o ponne tamme. Juwan-a shemeng shemeng she taipu yaphen me teman ngaipu yaphen ja ngohnang. Tüo jingne teman Konyak yopnok Kohima mo yejim ok, japao yejim ok, japao yejim ok, moilan shipe jimpu wanpu ju ja ngohnang. Hükepu ju ne jeyahpoi, taowe teman kahtalante ihu teipu-a, mongshoye yeteilak, nang sha te peipu üje, üsha te peipu üje. Hüyangpoi, japa teo, japa teo, ülao kahtoknyu, mi teman-e yeshingpu lantang teo, ja kepu hatüo COVID-19 pandemic wangyange shayange, teman-a mong toloi yemeipu ju ja me teman ngohnang, mong yeshoilak jingne she, moilante tüopa jaine tamnang. Yopnok yejim yahpoi Kahwang phei yeyanpe ngohnang she tainang. Tüome taowe ihupu-a, Amos üpong 4 üleng 12 te leiwante, hatüo COVID-19 jeng me tao ihupu-a, nang Kahwang phei hao ne tim yah. English ngao me prepare to meet your God shepu. Wuli ye yengohpe, teman Kahwang phaolak jingne timlak nyih ja ne ngaipu yang she teitüonang. Nuha jin hipak me, nuha wante man ong man ong. Nuha wan timpu ne, haiho nyi ya yengoh. Hüyangpoi yengyong mulim peiye nuha wante onglak nyih ngoi. Hüyangpoi nuha wante man ong man ong. Mata tong ningpu, hayingpu, ngohhu ngohhupu ki kahta wanglam ngohpu. Hatüo khongküm Kahwang yelengpu ngoh peiyangki. Tüo jingne nuha yenglin te man ong man ong, wante man ong man ong. Kahtalan hatüo üpong yetaope ngoh-e, nuha wante ongpu nyih nakshih, tüoyang no she shingyangki. Tenyih teman tangte kahtoknyu-a hangkepu ju peilak-e yeshing tüokhei. Üwangne taowe ilak ngao shao me, hatüo COVID-19 jeng me yoiyoi tim talak jingne she, hatüo ngao jaiye tamnang. Tenyih taowe teman phei ükengnyu ne ihu-e teipu-a, teman Christian üyin ja me hükepu COVID-19 juwan ngohyahpoi. Teman Christian ja ne ngohlak me, Bible-e temante ipu-a, ülam lüm temante phapu ngenang. Üwangpa Korinthi üpong 13, üleng 13 me ngohpu, hatüo me yaphenyange tao tenapa teman phei ihunangki. Tüome ipu hanghe shi, number ja-a ütinglakpu, number nyi-a monghümpu, number lüm-a kenpu, tüolan lüm jinte ngohnang Christian üyin jingne she teman ngenang. Hüyangpoi tüolan lüm yo me, kenpu-a sheyongpupa she teman ngenang. Hatüo lüm ütinglakpu, monghümpu, hüyange kenpu, hatüolan lüm te leiwante, hatüolan lüm-a, teman-e, teman noksa me, teman jaoka me, phonglong lüm me tikjan yange nük yang hahpu ki, hatüo lüm-a ja ki-e, Kahwange Christian üyin ja me ngohlak jingne ipu ngohnang. Nang me ütinglakpu ngohlak wongpong yang, nang me monghümpu ngohlak wongpong yang, nang me kenpu monghümpu ngohlak yang, hüke-e ümo tüolan lüm-a yewinpe anglak yang. Kenpu hatüolan lüm yo me sheyongpupa she ipu ngenang. Hüyangpoi taowe üwangne ütinglakpu jeng ngaopha ja nyi ihunangki. Kahwang te Abraham-e yonge ütinglak. Puyong ne meng teiye Abraham-a, Ishak-o Sarah puyong ne meng teiye, hanao yetüoh. Hüyangpoi Kahwange iyangki, hanao tüolak. Nang hai huyimlan-a wangdang shanhalan ipu yokpu ki, yengjing phei ipu yokpu ki ngohlak üja she iyangki. Abraham-a hatüo te ütinglaklak-a yok ha shipu hüyangpoi i ütinglak yangki. Tüo jingne Abraham te Kahwange hanghepa iya pei tüote Abraham ütinglakpu jingne i hayim tenyih Israel jat ne meng taipu teman ngenang. Hüyange Abraham te jat üpa she, father of the nation she teman-e nyikpu teman ngenang. Ütinglakpu jingne Abraham-e kao tüoyangki. Ütinglakpu me kao tüonangki. Nang ütinglak kema, tao ütinglak kema, teman jingne personal kao ngohnangki she, taowe tenapa hatüo ihunang. Ünyo, ütinglakpu jeng me mapu ilang ngohnang hüyangpoi hipak te jange taowe Bible me, New Testament me ngohpu Jesuwe wangpeng 12, i taiye ngohpu naoya te, meitampu phawante, Jesuwe ya te iyangki. Nang ütinglakpu-e nang meiyangki, meiteki. Your faith has made you well. Hatüo iyangki. Mark üpong 5 üleng 34 te leiwante tüo ngenang. Hatüo wangpeng nang jange shaoshi wangpeng 12 mong ponghah ngohpu naoya sheko. Hatüowa ütinglakpu kaiye kao ja tüopu-a i tak meiyangki. Hatüowa ütinglakpu me ngaipu kao teman-e ngenang. Hatüo jingne Christian üyin ja te ütinglakpu ngohya she ipu ngenang. Tüo nyi sha yeje takpalan te leiwante, ülo lam me leiwante, mapu ütinglakpu kaiye, yoiye teipu, yoiye jangpu kente, monghümpu ütinglak-e okke kao tüoyangki. Ünyo monghümpu number nyi shuwa me, monghümpu ja ünu teman ngenang. Monghümpu te leiwante, Lampu Toi üpong 24, üleng 15 te leiwante, yange yelak te taowe Kahwang te monghümnang. Paul-e hatüo ngao iyangki, i monghümpu-a yange yelak te monghümyangki. Monghümpu ja angyange, Paul-e toi lingyangki. Monghümpu ja iye jangyangki. Monghümpu-a iye üyin tüolak hatüo jo, tüo jangyangki. Ünyo shaoshao, hon shaoshao tüolak hatüo Kahwange janpu te monghümyange, iye hatüo jangyangki. Tüo Paul üyin te leiwante monghümpu, i hangke ngoh, hanghepa lam me tai tüo ngenang. Ünyo yelakpe, Paul-e mu ipu, Kolosi üpong 1 üleng 5 te leiwante, monghümpu yaha. Hüyange i me monghümpu yaha, hatüo yaha ya, üküm yenangpu monghüm, yaha ngohlak jeng. Ünyo Hebrew lai te leiwante, üküm yenangpu üyin tüolak, toiloi mei jing tüolak hatüo jeng, Hebrew lai me tüo ipu te leiyange, lainyanpa nyanpu teman-e ngenang. Hatüowa lai mepu ngaolan, hüyangpoi, ünyo teman individual, personal teman me ngelak ja, ütinglakpu kaiye, nang toishao me nang okpu, nange ngepu ngohnang, nange kao tüoyangki. Tüokih-e, monghümpu kaiye, monghüm me tanpu jingne, nange toi üyong okyangki, tao hatüo oklak she, tao tenanga graduate ne menglak she, tao hatüo business-a oklak she, tao hatüo ülam japa tüolak she, nange teiyang monghümyange, jangpu me nange okpu ngeye, hatüo tüoyangki, okyangki. Tüokhei, ütinglakpu me kao tüopuyang, monghümpu me kao tüopuyang, hatüowa Christian üyin me tüo angya she ipu ngenang. Lümshupa te leiwante kenpu, hatüo kenpu jeng ünyo Jesu-e iye üyin me ngohwante iyo kenpu jeng yong ngaoyangki. Hüyangpoi Paul-e kenpu jeng ipu me, tüolan lüm, ütinglakpu monghümpu hüyange kenpu, tüolan lüm-a jin te ngohnang, tüolan lüm yo me kenpu sheyongpupa she iyangki. Kenpu sheyongpupa she ipu-a, hatüowa ütinglakpu phei-o yongpu, monghümpu phei-o yongpu. Tüokhei, Kahwange temante ipu-a kenpu ngohlak jingne she ipu ngenang. John üpong 13, üleng 34 te leiwante, hatüo ngenang. Taowe numante ngaokeng üla ja phanang. Jaye ja te teiken ya. Taowe numante hangke ken, jaye ja te teiken ya. Kenpu me meipu-a shippe jimpu ngohnang. Kenpu me ngaipu ja, ja ja te henge tamme, mongyong ne tampu, kenpu me hatüo ngenang. Toishao okke tainang, kenpu ma, community, ükhung, khungtoi ne mengnang. Ütinglakpu hei monghümpu-a, individual ne meng mahnang. Hüyangpoi kenpu me, community, ükhungtoi, hatüo kih-e ngaipu ngenang. Tüokhei, hatüo Jesu-e ipu ma, taowe numante hangke ken, numan yo ja ja te teiken ya, hatüowa ngaokeng üla. Old Testament ma ngaokeng ülangyang, hüyangpoi New Testament me Jesu temante hatüo ngaokeng üla phayangki. Hüyange Jesu-e yelakpe ipu-a hatüo kenpu jeng me ipu-a, numan wepalante, oyema nang wepa te nang kih-e ken ya she ipu ngenang. Hatüo ken ya wepa te ken tüo kema hanghe ülek tüolak. Wepa te ken kema hanghe kao tüolak. Hatüo kenpu sheyongpupa she ipu-a, tüokihpu me, hatüo ipu teman-e ngenang. Tüo jingne taowe yelakpe teman phei hatüo nang wepa te ken ya she ipu, New Testament me Jesu-e yah peipu me hatüo peipu teman-e ngenang. Yelakpe teman-e tüo ngenang, Jesu yange yeyang phei me wangte ong eipe, Peter phei i, hawante Peter phei ngaopu iye, ngao tongpu lüm, tongpu ngenang. Tüolan üshei yo me, nange shinyei she üte kennang ka-a? Do you love me more than this? Nange üphei, tüolan phei sheyong she üte kennang ka-a? Jesu-e ite janyangki, taowe nangte kennang. Ipu te, Jesu-e ite janpu-a, ünyilan paoya, sheyangki, ünyilan paoya. Ünu hatüo kihpu question jamu, tongpu phayangki. Nange üte ken ya? Taowe nangte kennang she Peter janyangki. Tüote ünyo, Peter te yelakpe Kahwang ipu-a, ünyi paoya, sheyangki, ünyi paoya. Ünyo yelakpe, Peter te Jesu lüm she tongpu ngenang, nange üte ken ya she. Lim she tongpu mo hatüo tongyangki. Hüwante Peter janyangki nange shing tao nangte kennang she. Tao nangte kennang she wante, nyi yom ya sheyangki. Peter ju te a, iye hatüo kenpu ju te a. Jesuwe i ahngching wangwante, i-o ülam ja Jesu mepu shemeipupa position tüolak, tüopa teyange i ken mong me hatüo phei ngaopu ngohyangki. Aimoi Jesuwe ya Peter te hatüo ite kenpu te toimei hango yepha. Peter ya hango kao yetüoh. Hüyangpoi ite hanghe phapu shi, nyi pao ya, nyilan yom ya, nyilan te u ying ya sheyangki. Hatüo nyi te upu, nyi te pao tiklak, nyi te namnolak hatüowa toimei üji, ine she kema, tüowa toimei üji. Hatüo me ngin winlak ngohnang, hatüo me hipak winlak ngohnang, hatüo me üyin phenne phalak ngohnang. Nyilan jingne khok linglak ngohnang. Nyi khok wiwante hangshin ngin tailak, hangshin sheng ngin tailak. Ünyo, nyilan yahyange phao te taiyange heilak, heijong me, yinmok ümeng shokipu-e yeshiklak jingne hatüo yomlak. Phao ma meiye sha ngohlak üje waikei nok, wangyang lei nok, tüo hipak üshe me nyi te paolak. Ünngoi kema aiye yiyange nyi khok me hinlak. Hatüo me lan she nan winlak. Lamphei li sheng ngin winlak. Peter te hatüo hei phayangki. Peter life te leiwante, Peter üyin te leiwante, Jesu te taowe kennang she iyange, Peter Jerusalem me shime yama meijangpu position yetüoh. Hüyangpoi pumeinok me woipa jane mengyange, Rome te ngoi taiyange, hatüo nyi te paopu jeng Kahwange phapu jingne, Rome te ngoiye Peter taiyange, Rome me i üyin kahtoknyupu taipu teman-e ngenang. Tüokhei kenpu ma individual jingne kao yenang. Individual kao yetüoh. Kenpu ma üha jingne hei taipu teman-e ngenang. Hüyangpoi teman mong yeshoilak tüopa jingne kenpu me kao yetüoh she wante mong yeshoilak kenpu me hanghe shi. Üwangpa Korinthi üpong 13, üleng nyit te leiwante teman hatüo ngenang. Kenpu aope-o linne yetailak. Love never ceases. Kenpu linne yetailak she inang. Hikun nyüopu linne tailak. Mangmangpu linne tailak, konnyüopu ümei linne tailak, manpu okkeshangpu ko linne tailak, ülam lili linne tailak, ünyu tao sha jipe hakpu linne tailak, toipu linne tailak, lamphei li linne tailak, hüyangpoi kenpu linne yetailak she. Hatüo Korinthi lai me tao ipu ngenang. Tüote leppu, kenpu-a jinte ngohlak, kenpu-a linne yetailak she ipu ne meng kema, kenpu-a üyin, life. Kenpu me yemahlak ja ngohnang. Tüo jingne kenpu jeng hatüo iyangki. Ünu yelakpe, hatüo kenpu, iwante, leiwante. John, üwangpa John üpong 4, üleng 7, 8 te leiwante. Ünu John, üwangpa John me hatüo ngao iyangki. Mongkenpalan, teman-e ja ja te teiken ha. Hangjingne, kenne teipu-a Kahwang mepu ngohnang. Kenne teipu-a Kahwang mepu ngohnang. Kenpu-a ülao mepu yeje, hüyangpoi Kahwang mepu ngohnang she ipu ngenang. Hüyange, aohi-e kenne yetei, iya Kahwang mepu yeje. Kahta te kenpu ken mong yenangpu-a Kahwang mepu yeje she ipu ngenang. Hüyange, tam tüo me shinglak-a, hangjingne Kahwang-a kenpupa. God is love. Hüke kema, God is love jema, kenpu hüyange Kahwang iya jane ong mahnang. Ma kenpu, ütingting me Kahwange kenpu teman phei ngoh kema, hatüo kenpu-a Kahwang phei, Kahwang ne meng mahnang. Korinth lai me iyangki, kenpu linne yetai she. Ünyu John, üwangpa John me inang, kenpu-a Kahwang. God is love. Hatüo ipu ngenang. Tüokhei hatüo kenpu-a temante leiwante hüke-e ngenang. Tüo jingne taowe yelakpe teman phei ihupu-a. Kenpu hatüo kaiye temante Kahwang te ünu jam leihu-a. Kahwang-a iye kenpu jingne, Kahwange hanghe kaotüopu she, taowe ünyingnying te taipu-a Kahwange kao yetüoh. Hüyangpoi i me ngohpupa hi tai mahyangki. Hanghe she, iha Jesu Khrista, hatüowa iye kenpu ha ya kahtoknyu jingne she kahtoknyu te shonyangki. Tüokhei i me ngohpu kenpu, Kahwang me ngohpu kenpu-a iha pha, Kahwang-o hatüo me loss hayangki. Iha Jesu Khrista te leiwante, hatüo Kahwange shonpu kahtoknyu te, iya wangdang mepu jiapu kenpu jingne kahtoknyu te laiyange. Hatüo Kahwang, kahtoknyu me iye toiling wante, tangpe me epe toi wante, i-o ngaotüopu hango kao yenang, lipupa hi tüoyangki, kenpu jingne. Tüo kenpu me, yoi jingne hango kao yetüoh. Kenpu-a aiha jingne, hüke ngaiye mahpu ngenang. Tüo jingne, tenyih teman-e leiwante, hatüo COVID-19 pandemic jeng me, tenyih lekeng lüm peli te pa taine inangki. Hangshin kahtalan shangpu she, India te leiwante migrantlan, yonge shangpu ngeyangki. Kahta mapu hatüolante donation phapu ngeyangki. Ünyo, teman Kohima me, Mon te shonlak jingne iwante, ünyo Kohima me ngohpulan shonne iwante, hangshin donation pha jai. Ünyo Mon me toilingpalan-e, hangshin ünyo district level me, KU level me, ünyo sub-division level me, ünyo shange toilingpu te, ütam-e hoi yahpeiye pha, ütam-e ngin peiye pha, ütam-e wongpek yahpeiye pha, hüke phapu ngenang. Hatüo khongküm yoi yak mepu taipu ngohnang. Hatüo phapu-a, kenpu ngohtüohpu te phapu ngohnang. Kenpu ngoh kema, teman mepu tainang. Kenpu ngoh kema, teman hipak pun ne ngainang, aiha jingne. Kenpu ngoh kema, aiha yinnang. Kenpu ngoh kema, aiha te jamnang. Tüokhei kenpu shiyongpupa she ipu-a, Korinthi lai me, Kahwang ngao ipu-a, kenpu shiyongpupa she ipu-a, hatüo ngohpu jingne ipu yang she tao teman phei inang. Tüo jingne, temante, teman-e hanghe yahlak she, teman me hanghe ngohlak she, Korinthi lai me ipu ki ima, ütinglakpu, monghümpu, hüyange kenpu, tüolan lüm-a Christian life me anglak yang. Hüyangpoi, tüolan lüm yo me kenpu shiyongpupa, Abraham-e ütinglakpu jingne, ime yonge ütinglakpu üyong ngohpu jingne, iye kao tüoyangki, iha yimlan, huha yimlan yonge ja lunyangki. Ünyo, itai ngohpu sheko, ütinglakpu jingne, itaipu tak meiyangki, iye kao tüoyangki. Monghümpalan, monghüm ngohpalan-e, monghüm yange, iye nok te yah yilak, inok okpu shangpu tüolak, inok me ülam ja meipu ngailak, tüopa jingne, toiling wante, inok noksa jingne, ülam ja yahpeilak, hatüo kao tüoyangki. Hüyangpoi kenpu me nok te yah yilak hango yange. Kenpu me aiha te phalak khei ngohnang. Jeinaolan, Kahwange kenpu jingne Khrista phayangki. Kahwang tu taknang pei. Jeinaolan, Jesu Khrista-o kenpu ko keyange peiyange, kenpu jingne i üyin yemeipe tangpe me toiyangki. I tu tak-e peinang pei, hüyangpoi kenpu jingne imni üpa üha moini, hatüo kenpu ngohyange, üyin phapu, imni loss hahpu teman ngenang. Tenyih i phei te woipalan, hatüolan te ünyo kenpu jeng, hatüo kenpu shiyongpupa she inang, Kahwange kenpupa she inang, kenpu aope-o lenne yetailak she inang. Tüote leppu kenpu-a equal to God, Kahwang phei jaki ngohpu kih-e, ümong te üte peipu jeng inang. Tüo jingne, tenyihpu juwan hüke-e shaoshipu ne meng ngohyahpoi, COVID-19 kaiye noksa me shaha shut ngohpu ne meng yahpoi, hatüo kenpu, hatüowa number ja me angyange, tüote paolak jingne, ütinglakpu monghümpu ngohpu Christian ja ne menglak jingne, mongshu yetaipu Christian ja ne menglak jingne she, tenap tao teman phei tamhannang, jaipalante Kahwange moiman shi.